Siseh. Mathai bung 28 cang 6 sung kan zoh a si le, anih cu hitawk ah a um nawn lo, ziangahtile a sim cia vekin a tho zo a si, ra uhla Bawipa i ihnak hi ra zoh hnik uh. Tuihsun Pathian kan thangṭhatnak, biakinn ah kan ra khawmnak hi ziang ruangah, ziangah tuihsun kherkher ah kan ra si tile, Jesuh Khrih thihnak i a thawhsalnak ni ah amah Pathian biatlang thangṭhat tlang dingah tuihsun ah kan ra suak khawm si. Nauhak khal Sunday School an ṭan ve thlang ding i kan zaten Pathian hmaiah thlacamnak thawn kan nunnak kan tikcu hlanin thla kan cam ta pei. In duh biktu kan Pa, kan Pathian, tuihsun ah thawhsalnak ni, kan Bawipa thihnak, Jesuh Khrih thihnak ni a thawhsalnak ni ah na kawhhran sung kua minung hiti zat in hruai khawm i, Bawipa, tuihsun ni caan ṭha caan sunglawi tum zet in pekmi parah kan lungawi na hmin kan lo thangṭhat a si. Tui caan khalah Bawipa kan Pathian, hitawk ah nauhak siseh, upa khal siseh, Sunday School zirnak tla kan thawk thlang ding i, Bawipa kan Pathian, nang cu nauhak duhdawttu na si, na hnen i nauhak pawl a ra zo vek khal a rami pawl nang cun Bawipa na khir dah lo i na duhdawt a hai si. Tuizing ah Bawipa hi kan fale tete Sunday School a zir dingmi pawl khal hi nangmah i duhdawtmi, kan Bawipa Jesuh Khrih i a thisen a thletmi Bawipa an zate hrang khalah a si. Tuizing ah hi kan fale tete pawl hin an kum le an theihnak le Bawipa an khuaruahnak can aw lomi karlak ah an zatein an ṭul dan vekin nangin lam hruai awla, a zirhtu siamah nunnak ah siseh, Bawipa kan Pathian lam hruai in thutak theihnak sung i ke an kar vivo theinak dingah lam hruai vivo hram aw. Kannih khal hitawk ah sunzom in Bawipa na thu kan zir tik khalah siseh, nangmah i Thlarau Thianghlim i in hruai kan tikcu caan hmuahhmuah na kut sungah kan lo hlan leh sal a si. Thihnak ne tho sal kan Bawipa Jesuh hmin in thla kan cam Pa Pathian. Amen. Sile, kannih kan zirmi Rom ah khan kan dungkar kha cu kawhhran ṭulnak dang thawn upa Sunday School kan rak zir lo i, tuizing ah Rom cabu kha kan rak zoh sal ding i, ziangmaw ti can cun kan rak siar, tla kan rak siar rero ding ka zum i, cun siar sunzom ding khalin thazaang ka run forh duh te. Cu ṭin ten kan rak siar, kan rak zoh cia tikah kan zirmi thawn kan theih thei awl si. Curuangah cu ṭin ten kan rak siar cio ding khal ka run sawm duh si. Tuizing ah kan rak zir zomi sungta kan rak zoh si le cu, hinah Rom cakuat i a tumtahmi pawl kha hinah kan rak zoh a si le cu, Paul in zumtu pawl hnenah tlawn a duh zia a theihter ve hrimhrim, a thleng dah hrih lo. Zumtu pawl kha hmuh a cak zia kha a ngainat zia timi hinah hin kan hmu thei. Thuthang ṭha ziang a si timi kha simter dingah, sorry, sim dingah a cak zetmi Thuthang ṭha simcaknak in an hnenah theihfengter duhnak a nei. Jew pawl le Gentile pawl khal theih dingmi cu Pathian zaangfahnak ruang i rundam kan si. Jew ruangah, Gentile ruangah Pathian hmaiah ṭhacuang kan um lo. Jew pawl hi daan kan nei ko nain, kan daan neihmi ruangah daan nei lotu Gentile pawl hna khalin mi ṭhacuang kan um lo, kan zate a zaangfahnak ruangah rundammi kan si ruangah mi bangaw kan si, lungrual te um tlang ding kan si timi kha hinah le cun Rom sungah Khristian nun bulhrampi pawl kha kan rak hmu si. I cibai buknak kan rak zohmi kha hinah hin Paul in amahte cibai buknak ah a sal awkmi cu Jesuh Khrih i siahhlawh tirhthlah si ding i kawhmi Pathian Thuthang ṭha hrang i serhhranmi tiah, amah ten a rak sim aw i. Cumi ah anih cu Jesuh Khrih i sal a si lo le siahhlawh a si i, cuih si in, himi ah siahhlawh timi cun ziang a si ti le, a lal, a bawipa i fialmi hrang i, a bawipa i riantu lawng kha a si i, himi san lai ah siahhlawh pawl cun an bawi kha an rak rian i, an bawi hrang i a ummi kha an rak si. Cuvekin Paul in tuihlan ah cun amai duh dan in, amai ṭha ti dan in Pathian hna a rak ṭuan nain tui caan ah cun amai duh dan si nawn loin Jesuh Khrih i siahhlawh a sinak thu kha hitawk ah a vun rel. Cuih si in anih cu palai, Jesuh Khrih i tirhthlah timi, apostol timi kha hinah hin Baibal ah tulai san ah tla apostol cumi tivek hi an hmin ah an bun ciamcomi khi apostol timi hi tuisun ni ah, strictly speaking maw, a um thei nawn lomi kha a si. Ziangruangah a si ti le apostle timi cun tlinnak a nei, qualification a nei ih, cuih qualification apostle si dingih tlinnak pawl cu zosal a si ti le a thosalmi Bawipa hmutu si kha a ṭul. A thosalmi Jesuh Khrih anmah an mit rori in hmutu pawl kha hitawk an si. Tirhthlah bung 1 sunglam kan rak zoh a si le cu Judah Iskariot ai ih a dang pakhat an hril ding tikah, zovek pawl ha kan hril ding a si tiih an nemhngetnak ah hitawkah Jesuh Khrih a hmusaltu. Curuangah tulai san ah mi pakhatkhat in apostle cumi ka si a ti awk ve a si le cu, aw, amah rori in, a mit rori in, a taksa rori in Jesuh a hmu maw? A hmu lo a si ahcun thuphan, a tling thei lo. Amahte ben aw ve menmi a si. Cumi cu ziang a si ti le cu, umzia a nei cuang lo maw? Tuisun ni ah keimah tein tamara ti tla ka ben aw thei, ti aw, buchuk ti tla ka ben aw thei ka liang ah. Asinain cuih ka ben awkmi khan umzia a nei cuang maw? Thil a ti thei cuang maw? Ti thei cuang lo. Cuvekin tuisun ni ah Jesuh Khrih ih a kawhmi mi 12 vek ih apostle sinak nei vek ih a rel awtu pawl hi thuphan an si timi khal hinah kan run rel duh. Bulpak in Khrih in amai palai dingih a thlahmi pawl an si maw? Cucu hitawkah Rom, sorry, Korin kuat 1 sungah tla siseh, cun Tirhthlah bung 9 lamah tla siseh, Paul in Jesuh Khrih a tonnak thu le Jesuh Khrih in a palai dingih a thlah thu Gentile pawl lakah maw, Pathian hrangih anih cu serhhran a sinak thu, Jesuh ih bulpak rori ih a thlahmi kha an si. Dungthluntu pawl tla a kawh tik khalah bulpak rori in Jesuh in a ko ih a thlahmi pawl kha an si. Cun Khrih ih tirhmi an sinak nemhngetnak ah ziangmi in a thlun vivo a si ti le, Korin kuat 2 bung 12 cang 12 te khi kan vun siar ta duak kei. Kan zaten kan Bible kan rak zoh ding ih, Korin kuat 2 bung 12 cang 12 ah hitawkah apostle Jesuh Khrih ih a kawhmi pawl cu ziangmi in a langter, tette a piah timi kha. Tuartheinak hmuahhmuah thawn, hmuhsaknak le mangbangza le thilmak pawl hmangin tirhthlah ka sinak cu nan lakah tuah a si taktak zo. Himi bungcang hin tirhthlah a sinak nemhngetnak kha, nan lakah Korin pawl in Paul ih apostle tirhthlah a sinak kha thu an sut tikah, hinah a sannak cu, nan lakah nemhnget ka sinak cu hminsinnak le thilmak le mangbangza pawl ka tuahmi pawl ihsi hin a nemhnget zo kha a si ti kha hinah hin a rak sim. Curuangah tulai ih apostle ti aw pawl cun thil dang hmuahhmuah hnakin an tumtah bikmi cu miracle, miracle ti lawnglawng a si. Mangbangza tuah rori an tum ih, cumi ah anmah ih an phuahcop in a phunphun in thilmak tuah kha a thupi bik ah an ret. Sinain Bible ih apostle pawl cun thilmak tuah in an hnaṭuan kha a thlun men ih, an hnaṭuan ih thupi bik kha thilmak tuah a si lo maw, performance tuah a si lo ti kha Bible ah fiangtein kan rak hmu. Cun Paul in apostle dingih kawhmi a si tikah Paul in amahte a tuahmi a si lo. Hinah hin a ṭongfang kan zoh tikah Paul hin Jesuh Khrih ih siahhlawh ti, cuihsin tirhthlah si dingih kawhmi timi ah hin ziangmi a si ti le, passive voice timi a hmang Bible ah. Umzia cu amahte a ko aw lo ih, amahte a khan aw lo ih, Pathian ih kawhmi, Pathian ih khanmi a sinak kha hitawkah fiangtein kan rak hmu a si. Curuangah Pathian ih kawhnak timi kha Paul in a thei. Cuihsin Pathian in amai palai dingah a kawhmi a sinak le cuih mi a sinak fiangte theihfengnak cu Paul ih ziangmi a si ti le, a nitin ih a nun ih a nun kilkhawitu, a nun mawngtu, a nun controltu kha, kei cu Khrih ih siahhlawh ka si, kei cu Jesuh Khrih ih tirhthlah apostle ka si timi hin amai duh hril thei a si nawn lo ih, amai duhduh in nung thei a si nawn lo ih, a Bawipa ih fialmi hrang lawngah khan nungmi a si ti kha hinah Paul ih nunnak hmangin kan rak hmu. Cule ziangtin a sim ve sal ti le cu Thuthang ṭha hrangih serhhranmi ti kha, Thuthang ṭha hrangah serhhranmi. Serhhran timi te hi tawiten kan vun rel duh ta ih, ziangahtile a thupi tukmi ṭongfang. Paul in hitawkah Pathian ih Thuthang ṭha hrangah serhhranmi ka si a ti tikah, serhhran timi hi Puithiam Hnaṭuan bung 20 cang 26 sung kan zoh tikah Israel pawl Pathian in, Pathian ih miphun in, miphun dang lak ihsin a kawh tikah a serhhran maw Kha Israel fate pawl kha Pathian in miphun tampi lakah amai miphun dingah a serhran, a serhran timi cu a dangtein a ret, a dangtein um tinak kha a si maw? Curuangah Paul khal kha Pathian in ziangmi hrangah serhranmi a si. Ziangmi hrangah Paul kha serhranmi a si, Thuthang ṭha hrangah serhranmi a si. Aw, kha, curuangah Israel pawl kha Pathian in a serhran tikah, ziang a ti ti le a kawh tikah, miphun dang hnakin nan ṭhat ruangah ka lo ko lo, nan tam ruang khalah a si lo i, ka lo kawh ruangah, ka lo hril ruangah ka lo hril. Curuangah Pathian in mi a hril tikah ruangah um loin si. Amah a hril ruangah a hril kha si mai. A ṭhat ruangah, an fel ruangah si lo i, amah in hril a duh ruangah a hril hi. Cucu cungnung bik Pathian a sinak kha hinah hin kan rak hmu thei si. Cuvekin Tirhthlah bung 13 cang 2 lam kan rak siar tik khalah Paul le Barnabas cu zo in hitawkah ka hrangah serhran uh tiah a sim. Kha, Tirhthlah bung 13 ah kha, zo in ha, ka hrangah Paul le Barnabas kha serhran uh, tiah a ti. Kan sut aw phapha ding aw. A phi ka lo sim cingcing le keimah lawng in rak ring ke, nan rak zoh man lo ding kha. Cang hnihnak, bung 13 cang 2 kha rak siar ta uh. Aw, hnaṭuan ka, zo in a sim khami kha Thlarau Thianghlim in si lo maw? Curuangah Pathian hna a ṭuan ding i kawhmi hi a kotu cu zo a si ti le amah Pathian Thlarau Thianghlim lala a si. Curuangah minung in an ko lo, asinain minung kha ziang an tuah? Antiok kawhhran kha simmi si cu. Curuangah Antiok kawhhran cun an tuah ve dingmi cu a rak um. Thlarau Thianghlim in Paul le Barnabas a hril zomi kha a theihter i cumi cu Pathian hnaṭuan dingah a hran tein an serhran. Thlarau Thianghlim i a serhranmi cu annih cun an theihpi. Annih cu nemhngettu an si. Theithiam maw? Annih cu a khanhtu an si lo i, a hriltu an si lo i, a khanhtu, a hriltu cu Pathian a si. Annih cu theihpitu, nemhngettu, Pathian i kawhmi sinak nemhngetnak kha a si. Cumi kha na Paul le Barnabas khal siseh, Thlarau in a hna ṭuantu dingah a hrarin serhrannak a um. Paul cu serhran a si ruangah hinahin thil dang thawn a hnawi hnih aw lo. Cumi kha serhran ti cu a dangte um ti men lawng si loin, cui serhran a sinak in thil dang thawi a hnawi hnih aw lo. Asile tuisun ni ah Pathian hnaṭuan lomi, Pathian hiti rawngbawl lomi khal serhranmi minung an um ve maw? Cozah hnaṭuan tivek pawl hi teh serhranmi an si maw? A dangte retmi an si maw? Aw, Pathian hrangah si cuang loin a cozah hrangah an ni teh a dangte serhranmi an si maw? Si. Cozah hnaṭuan pawl hi cozah i hna ṭuan ding lawngah cozah hrang lawng i serhranmi an si tikah annih cun cozah dan khalah tuah thei lomi, cumi cu ve tel thei lo ti pawl, neinganzi tuah thei lo tampi kha vek pawl kha dan a um ve. Cun ralkap khal hi, ral lawng do dingah ram tinin, cozah tinin, ram tinin ralkap tla nei i, ralkap cu a dangte serhranmi an si. Sipuai tuah dingah ralkap serhranmi an si maw? Si lo, annih cu ziangmi ding hrang i serhranmi an si, ral do dingah serhranmi an si. Curuangah Timote kuat hnih sungah Khrih i ralkap ṭha tiah a sim tikah Khrih i ralkap ṭha cun a ti. Khuavel thil nuntu khuasak dan ding thawn ziang a ti, an hnawi hnih aw lo, tiah a ti. Umzia cu sipuazi lian dingah maw, sumpai tampi nei dingah a tuah thei lo. Ziangahtile anih cu ralkap hrangah a hrante i serhranmi a si i, cui ralkap cun ziangmi kha a tumtah, a bawipai lungawiter ding le a bawipai thupekmi lawng thlun ding kha ziang a si, a tumtahmi kha a si, serhran i a sinak kha a si. Curuangah tuah hinahin kan zoh a si le Paul khal thil dang thawi a hnawi hnih aw lo i, thil dang pawl cu a ṭa a tlansan ṭheh i, Thuthang ṭha karhzainak ding hrang lawngah khan a nungmi kha a si. Kan Pathian min sunglawi seh. Cumi hi serhran timi kha a si. Asile tuisun ni ah Paul lawng maw Pathian i serhranmi a si? Kannih teh Pathian i serhranmi kan si maw? Si lo. Si maw? Si lo. Si e, si lutuk mai. Bible in ziang a ti? An hnen i si in ra suak uhla ti si lo maw? Ka hrangah a dang tein nung uh, cuticun kei cun nan Pathian ka si ding i, nannih cu ka mi pawl nan si ding i, nan lakah ka ceng ding, ti tu a si. Curuangah tuisun ah kannih khal Pathian in Paul kha Thuthang ṭha hrangah a serhhran vekin kannih tuisun i kawhhran Pathian fate pawl khal hi leitlun pawl dah nundan vekin nung dingah si nawn loin amai hrang i nung dingah Pathian i serhhran zomi kan si ti kha himi Paul serhhran a sinak hmang khalin kannih khal kan rak thei ve si. Curuangah thil dang thawn Paul hi a cok cawrawi lo rengreng. Paul hi a ngaingai ten neinganzi tuah duh sehla cu, tu lai san vek sisehla tla cu maw, tamara cu thei ding i neinganzi a min fimnak nei si. Miphun duhdawtnak a miuta sikdat ti khalah mi khal that ngam tiang ko i a miphun duhdawttu a si. A zirnak lamah, miding fel dan lamah zohman i soihnawm kai lo mi a si nain, cumi cu Jesuh Khrih a ton hnu ahcun cui pawl hmuahhmuah cu hnawm hne ah ka ruat a ti si lo maw? Culawng si loin anih cun cui thil pawl a thiammi pawl hmuahhmuah kha zianghman lo ah sunralnak ah ka ruat. Ziang ruangah a si ti le Khrih cu ka ngah theinak dingah a si. Kan Pathian sunglawi seh. Khrih a ngah theinak dingah, Khrih i hna a ṭuan theinak dingah, cui Thuthang ṭha hrang lawng i a nun theinak dingah a hrang i hlawknak thil pawl hmuahhmuah cu a tlansan thluh zo ruangah a miatmi cu amah Jesuh Khrih si. Curuangah tuisun ah kannih Pathian hrangah serhhranmi kan simi hin ziangmi vekin kannih khal nung ding kan si ti le cu Bawipai duhnak sungah zalen takin nung ding kan si. Voi tampi ah kan theih ṭheo lomi cu Pathian duhnak sung i nung, Pathian duhdan i nun timi hi khitin bawng khat i a har tukmi thawngtla tuah thei lo ti har tak ding vek ah hin kan rak ruat ṭheo. A si lo. Si lo maw? Pathian duhnak sung i um taktaknak ahcun ziangmi um sawn si ti le zalennak a um sawn si. Kan Pathian min sunglawi seh. Pathian Thlarau Thianghlim umnak ah ziangmi um a ti? Zalennak a um. Pathian duhnak sung i nunnak ah ziangmi a um? Zalennak a um. Hahdamnak, nun lungawinak khal a um i, kan hahdam thei lonak cu kanmai Pathian i duhdan kha kan hnawl ṭheo i, kanmai duhdan in kan nun tuk ruangah kan hahdam thei lo sawn kha si lo sawm. Curuangah Pathian thu sung i nunnak hi kan hahdamnak, kan damnak khal a si kha. Curuangah Khrih kawhnak ah pumhlum in a hlan aw, thil dang kha a hnawi hnih aw nawn lo ti kha. Curuangah Paul kha Pathian i kawhmi apostol a sinak, siahhlawh a sinak, Pathian i kawhmi a sinak a theih ruangah thil dang khawvel thil pawl thaw hin a hnawi hnih lo a si. Cumi cu Pathian i serhhrannak, kawhnak le a thupekmi pitlinter ding cu ziangmi a si? A hna thupi bik kha a si. Thuthang ṭha na sim le kan lo that ding an ti khalah, anih cu a sung i Thlarau Thianghlim lamhruainak vekin a sim deuhdeuh men. Kan Pathian min sunglawi seh. Thil dang a buaipi ve nawn lo. Pathian i fialmi, Pathian i hna lawng kha ṭuan ding a si. Curuangah tuisan khalah Paul vek i Pathian i kawhnak theimi rawngbawltu kan ṭul maw? Ṭul maw? Paul vek i Pathian i kawhnak theifiangmi Pathian hnaṭuantu, rawngbawltu, pumpe awtu hi kan ṭul nasa. Napi thla kan cam a ṭul, napi kan zuam khal a ṭul. Curuangah Paul cu a nun hi khawvel thil thawn a hnawi hnih aw lo tikah Pathian thu cu hitawkah Paul hin a thuneihnak maw, apostol sinak thuneihnak khal hi a nei. Paul in a ti, apostol thuneihnak khal ka sinak in thu lo pe dutdo thei ka si a ti, asinain thu ka lo pe lo a ti si lo maw? Duhdawtnak in hitawkah hna ṭuan sawn kha. Cumi ah Paul in a thuneihnak cu amai hnen i ta si lo i Pathian i fialmi a tuahmi kha a thuneihnak a si. Tuisun ah thuneihnak kan nei nawn lomi hi ziang ruangah a si ti le Pathian in fialmi hnakin thil dang kan cem tam tuk ruangah a si. Curuangah Pathian fialmi hi tuisun ah kan sim ding, cucu kawhhran sung khalah cucu kan nundan ding kha a si. Pathian i in pekmi hi ziang a si, kan thuneihnak kha a si mai si lo maw? Curuangah tuisun ah kan thuneihnak thaw cun ramhuai dawi theinak khal Pathian in kan zaten in pe zo a ho kha. Cucu keimai thuneihnak si lo i amai thuneihnak kha kannih cun kan cangter ding, sangka kan ong ding, kan hmang ding lawng kha a si timi khal kha hitawkah hin kan run simter duh si. Dodalnak lakah Pathian i pekmi hna kha a hlensuak, kawhnak, Pathian i kawhnak theifiang. Tuisun ni ah mi piangthar kan sinak nan theifiang maw? Theifeng hi a thupi tuk lawmam. Pathian in kannih kawhhran cu, a kawhhran cu a hrante a serhhranmi kan sinak, khawvel system le khawvel pungsan i khawvel dan i nung ding kan si lo ti kha Korin, sorry, John kuat 1 bung 2 cang 15 ihsin cang 17 lamah kan rak hmu zo si lo maw? Khawvel duhdawt hlah uh. Cuihsin a sung ih ummi pawl khal duhdawt hlah uh. Khawvel timi leitlun system pi, leitlun system cu a her aw rero, a danglam aw reromi lakah kan um ruangah kannih khawvel ta kan si lo. Pathian ih ta serhhranmi kan si ruangah kannih cun Pathian ih duhdan sawn kha kan ṭhumawknak kan pumhlum kha si. Cun ziangtin a sim? Hinah Pathian ih Thuthang ṭha hrang ih serhhran tiah a rak sim tikah Pathian ih Thuthang ṭha timi cu, Pathian Thuthang ṭha cu pakhatnak ah kan hmuh a si le cu Pathian hnen ihsi a rami a si maw? Galati sung khalah khan the gospel of God, the gospel of Christ maw, Pathian Thuthang ṭha hi a neitu, a bul hrampi hi Thuthang ṭha hi Pathian a si. Tulai ah Pathian hnen ihsi a ra lomi Thuthang ṭha hi tampi khawvel ah, kawhhran sungah tampi a lut tikah a leng ih a tuamtu bik cu Pathian Thuthang ṭha, Pathian thu ti a si nain a sung ih ummi lawngte cu nasa takin a kuaipia a bang lomi kha si. Curuangah tuihsun ah himi hi kan theih dingah hin a thupi. Curuangah hrekkhat cun Thuthang ṭha cu, ziang vek thuthang ṭha, social gospel maw, taksa pitlinternak, taksa ṭhansohternak hi thlarau ih nunnak mi pakhat rundam a neih dingmi, a neih ding a thupi vek ciah in thupiternak pawl hi an si. Kha, mi pakhat taksa ih a ṭhanso hi thupi maw? Mi a bang a can kan tundin hi thupi maw? Asinain khami tundin kha thuthang ṭha si maw? Si lo. Cumi kha thuthang ṭha ah kan bet cu. Curuangah ziang a si ti le khawtlang tuah ṭhatnak ti vek maw? Nun tuah ṭhatnak, pitlinnak, development kha ziangah kan bet, thuthang ṭha ah kan bet. Curuangah Pathian ih thuthang ṭha ahcun development kha minung ih tuahmi kha a tel lo. Kha cu a dang in a rami si. Curuangah thuthang ṭha timi cu ziang a si ti le, hinah Pathian ih rak timlam ciami si. Ziang vekin a timlam cia si ti le cu profet pawl in an rak phuan ciami kha si. Khuitawk ihsin an rak thok zo, Genesis bung 3 cang 15 ihsin. Baibal bung cang tinah, bu tinah Jesuh Khrih thu hi kan rak hmu thei. Curuangah profet pawl in an rak sim cia zo. Nunau hrin le si lo maw? Na hrin cu ziang si ka sual awkter ding. Nang in a kedil na cuk ding ih anih nunau hrin in ziang a ti, na lu a lo rial bek ding, na lu kha hriamhma a lo baih ding, tiah a ti. Cucu Jesuh Khrih kha hitawk ah a simmi a si. Nunau hrin na ci thlah. Cun nunau hrin tampi a rel lo ih pakhatte a rel. Jesuh Khrih kha a si. Cumi cu Galati bung 4 sungah kan rak zoh tikah Pathian tikcu caan te ah Jesuh Khrih cu nunau hrin si in leitlun ah a rung piang ti kan rak hmu. Cule, hinah in thuthang ṭha cu zo si ti le cu Pathian ih Fapa Jesuh Khrih thuhla kha si kha, development le cuihsin thil dang lam kha, thil dang ciamco kha si lo, Jesuh Khrih thu kha a si. Cumi ah, hinah kan rak siar a si le taksa ahcun anih cu David ih cithlah tiah rak sim si lo maw? David ih cithlah sinak hi Baibal in nasa takin a rel uar. Ziang ruangah a si ti le cu David cu siangpahrang a si. David hnenah Pathian in a thuthlung a rak tiamkam ciami, nangmah ihsin lalram ka din ding ih a lalram cu kumkhua in ni a tla dah lo ding, kumkhua in a hmunmi a si ding. Timi cu, curuangah hi thuthang ṭha hin kan timi cu ziangmi khal hi a kengtel ti le Jesuh Khrih kha a si ih, cui Jesuh Khrih ih hitawkah catuan rundamtu ka hrangah cross a thi tinak tiang lawngah a tawp lo ih siangpahrang a si ih uktu a sinak tiang khi a vung tel vivo a si. Curuangah kan thuthang ṭha phuanmi khal hi ziang a ṭul ti le cu a zik tluak a ṭul. Tulai ah kan thuthang ṭha phuanmi hi a zik tluak thei nawn lo ruangah kan pianthar khal le rei khal kan dai lo. Ziang ruangah a si? Kan thuthang ṭha phuanmi hi a zik tluak ngaingai lo ruangah a si. Curuangah hitawkah Apostol Paul le Apostol pawl in mi pakhat rundamnak thuthang ṭha an va sim ahcun an nunnak hman Khrih hrangah an liam ngam curco lai ah kannih cu voi 20 voi 30 piangthar nawn rero sal kan ṭul. Ziang ruangah a si? Khrih kan thuthang ṭha hin hinah Pathian ih Fapa Jesuh Khrih hi a sinak hi thuk tak le Pathian ih in simmi hi tlang takin kan theih dingmi khal hi a thupi ngaingaimi a si. Cumi cu hinah ziang a ti Baibal in thihnak ihsin a thosalmi a si maw? Thihnak in a thosal. Cang 4 te kha kan rak siar ta kei uh. Cang 4nak ah, thianghlimnak thlarau thu ah thihnak ihsin a thawhsalnak in Pathian Fapa a sizia huham thawn langter in a um. Hitawkah hinah Jesuh Khrih kha ziangtin a tho timi kan hmu. Rom maw, bung 1 cang 4 ah ziangtin kan hmu, anih cu ziangin a tho a ti, thianghlimnak thlarau in a ti si lo maw? Kha, curuangah hinah Jesuh Khrih hi thihnak in a thawh tikah kha kan sut a ta ding. Zo in a kai tho. Pathian ah mi paziat an um, pathum an um, si lo maw? Mi pathum an um. Cumi ah Jesuh Khrih thihnak in a thawhsalnak ah khan zo in a kai tho. Ka hi lam nu pawl. Sim tengteng ding maw, kan theih ciau mi si ding. A si le hi tawkah hmai tlar khat, tlar hnih, tlar thum, tlar li hi fala pawl hi, rinsan deuh pawl hi kan run lo sut kei. Kha, Jesuh Khrih kha thihnak in zo in a kai tho. Aw, Thlarau Thianghlim lungawi, hi lam nu ho pawl, siama biak i sin khi tawkah Ruth te nu tiangah. Ke, mino pawl in Jesuh Khrih thawhnakah Thlarau Thianghlim in a kai tho a ti. A si le nan nite zo saw, Jesuh Khrih kha kai tho tu thihnak in. Pathian huham. Pa Pathian. Aw. Si le, lungawi. Pa ho zate kha sim lo ngah lo aw. Aw. Nu ho in sim zo i, mino pawl in ziang an ti, Thlarau Pathian ti si lo maw? Pa Pathian a ti kha. Mino pawl le nu pawl i sim zo mi san lo dang kha kan ruat hrih kei u. Jesuh Khrih kha zo ha kai tho tu ding si le. Kha. Hi na lam kan zaten. Biakte hi. Ani hi ka ngam deuh bik hi. Biakte. Pathian in ti zo si, Pa Pathian, Thlarau Thianghlim. Dangte um lai ke maw kha. Vun ruat hrih aw. Hena pa thang hi ni hmai sabi kha a ready them them in hi kan hun sut ke. Kha a si le Jesuh kha zo ha kai tho. Thei mai lai, ka rel ding mi le nak rel. An lo rel khel ri ai te aw tha. Aw. An rel bang le rel kan siang nawn si lo te aw. Lungawi um kha. In nu ho pawl le mino pawl cingcing hi rinsan nan tlak nasa si kha. Kan run sut a hrih ding. Pahnih biakte kha na run rel maw? Pathian rel zo ka lo ti kha. Tu khal nan thei nan Pathian kan ti tikah Pa Pathian kha kan rel duh mi si ko lo maw? A dang deuh te, hina, hat te, ni hi. Crusade a kai tam em, ei ka suat ning hi. A crusade, a kum ai tam crusade a kai thlang. Ti zo si Thlarau Thianghlim in ti. Pa Pathian in, aw, kha, kan theih dingah, a si le, thumkom Pathian kha, Pa Pathian ah mi pathum, Pa le Fapa le Thlarau Thianghlim an um i, cumi ah Jesuh Khrih thihnak i a thawhsalnak ah hin kan zoh a si le, tuah Thlarau Thianghlim i huham cahnak in kaihthawhmi, si lo maw? Cang 4 sungah khan kan rak hmu i, Rom bung 8 sung khalah khan, Rom bung 8 sung khalah khan Thlarau Thianghlim i thawhtermi, thawhter salmi timi kan rak hmu le sal ding. Curuangah Jesuh Khrih cu Thlarau Thianghlim in siseh, Pa Pathian in siseh, kha John sungah khi kan rak zoh a si le, ziang a ti Jesuh in, hi temple hi ṭhiat thluh uhla, ni thum sungah ziang a ti, ka tung ding le sal ding a ti si lo maw? Curuangah Jesuh Khrih in temple kha ṭhiat uhla, ka tung ding le sal ding a si, tiah a ti. Cun John bung 11 sung khalah kan rak zoh a si le, ziang a ti, kei cu thawhsalnak le ziang a ti, nunnak ka si a ti. Curuangah Jesuh Khrih a thawhsalnak khalah khan amah Pathian a sinak amah rori khal kha a tel. Curuangah thumkom Pathian hi rundamnak ah a thumkom Pathian an tel vekin thawhsalnak khalah hin hi thumkom Pathian hi an zate hin an tel thluh si ti kha tuisun ah. Curuangah Jesuh kha amah ten thosal thei lo sehla Pathian si dingah tling kem. Tling kem aw, biaktlak si kem aw, si lo. Curuah Pathian a sinak kha hinah hin kan rak hmu ti kha, cumi kha rel ding tampi kan nei nan kan rak tlan zot zo ding i, cuih si in Thuthang ṭha timi cu tirhthlah pawl i an rak phuanmi a si. Tirhthlah cabu, apostle cabu khi kan siar a si le Thuthang ṭha dang phuan ding an nei lo. An nei lo a si lo. Thuthang ṭha dang phuan tlak a um nawn lo. Jesuh Khrih ih thinglamtah thu lo hi phuan ding tlak, thihpi tlak, Thuthang ṭha dang hi a um lo a si. Curuangah apostle pawl in an nunnak hmuahhmuah ziangmi hrangah an sungbung ve si ti le cui Thuthang Ṭha hrangah cun a si. Kan Pathian min sunglawi seh. Curuangah tuisun ah hlaphuahtu khal in a rak ti thihpi tlak, nunpi tlak a timi hi thil dang a si lo, Khrih ih Thuthang Ṭha kha, Khrih ih thinglamtah le Khrih ih thinglamtahnak kha a si timi kha, cumi cu a hmuitinmi, Thuthang Ṭha in a hmuitinmi kha ziangmi pawl a hmuitin, Israel hrang vial lawng maw a si timi kha cang ah kan rak siar sal ding ih a phi khan ah khan kan rak hawl sal ke. Cang 5 ah ziangmi kan hmu? Aw, curuangah ziangah ti a hmuitinmi cu ziangmi miphun pawl an, miphun ziangzat a si? Miphun hmuahhmuah. Kan Pathian min sunglawi seh. Curuangah Thuthang Ṭha cu Israel miphun hrang lawng a si lo, miphun pakhat hrang lawng a si lo ih ziang a si? Miphun hmuahhmuah hrangah a si. Mah lawngte mi zawn ah hin kannih Kawlram dinhmun ahcun vun sim mai sehla, kan kiang le kap ih hi zum lotu, milem biatu miphun pawl tla hi Pathian thu hi an zum thei lo cu ti har lutuk tikah, saya pakhat cun hitin a rak ti, annih cu hell ram ai kaih an si a ti. Ai kaih ti cu ziang ti zawng hmanh ih ziang piangthar thei lo ding hrimhrim. Cun annih cu Pathian ih thuah hnih camsiatmi an si tla an ti. Curuangah hrekkhat cun Pathian in a hrilmi pawl lakah hi kan ram ih zum lotu pawl hi an tel lo tiin ziang a si? Zum lotu lakah, milem biatu lakah, Kawl miphun lakah misin hna ṭuan ding paih lem lomi tla ziangmaw ti zat hi an um. Curuangah tuisun ni ah kannih hi a rundamtu ding kan si lo ih a rundamtu ding cu amah Pathian a si. Kannih kan ṭuan dingmi cu miphun zate hnenah phuan ding ti hi kan phuan dingmi a si. Curuangah Pathian in in fialmi kan tuah ding ih mi an piangthar luih lo lo tla si men thei, mi kan ruah vekin an ra luih lo lo tla si men ding a si nain thei aw. A thupi bikmi cu kannih hrangah cun rinumte amah kan rian le rinumte a Thuthang Ṭha kan phuan dingmi hi si. Curuangah tuisun ah kannih miphun hmuahhmuah hnenah Thuthang Ṭha sim a ṭul zia timi hi kanmah te kan tuah menmi a si lo ih Baibal ih a hmuitin zomi, a targetmi minung pawl kha an si zo si. Kha miphun hmuahhmuah hnenah. Cule a tumtahmi cu ziang a ti? A tumtahmi cu kha cang 5 sung kan zoh sal a si le kan run siar sal ding. A hmin ruangah Hi tawk ah khan a tumtahmi cu ziang a si ti le mi in Pathian an zum theinak dingah a si maw? Curuangah Pathian ih kawhmi pawl, hrilmi pawl in asilole mi hmuahhmuah lakah, miphun tinkim lakah maw, Pathian an zum theinak dingah cumi cu ziang si, Thuthang Ṭha kha a thleng vivo maw? Thuthang Ṭha kha a thleng vivo ih cumi cu Pathian thu kha an zum ih an lun theinak dingah a si. Curuangah zumtu ih nunnak ah hin ti, Jesuh Khrih thawi a tong awtu taktak cu nun hi a danglam a si mei. Paul kha Jesuh Khrih a tong tikah Jesuh Khrih do em em tu kha Jesuh Khrih hrangah a nunnak hlan tu a cang mei. Tuisun ah kan piantharnak kan zaten keimah si thawk hin kan check sal kei uh. Kan piantharnak hin, Pathian kan zumnak hin a thu lunnak nun ah in hruai thleng ngaingai maw ti hi. Curuangah Thuthang Ṭha timi hin a nasa tuk lawm a, a rah suahmi hi a nasa tuk lawm a, thulunnak nun hi a rah suahmi a si. Thulunnak ah mi a hruai tengteng a si. Curuangah Pathian ih Thuthang Ṭha cu tuisun ah kannih khal hi kohhran sungtel kan zaten leitlun ih Pathian in kohhran a dinnak cu hi Thuthang Ṭha hrangah a si timi te kha hitawk ah kan run sim ta duh si. Cule hitawk ah hin kan vun zoh zomi ah kan vun zoh ta duak ding ih Pathian in zumtu kha ziangtin a ko kan rak hmaisa ah a dongtu pawl hnen ihsin hinah kan vun simbet duhmi cu tuisun ah zumtu mi piangthar cu Pathian ih ziangtin a ti, Pathian ih kawhmi kan si. Zo kan si? Pathian ih kawhmi kan si a ti. Cang 6, cang 7 kan rak siar a si le, kannih tuisun ah rundamnak thuthang ṭha a rak zumtu cu zo a si? Pathian ih zo kan si? Duhdawtmi kan si. Tuisun ah rundamnak thuthang ṭha rak thei zo ih rak cohlang, Khrih thisen ih kholhfai zomi pawl cu ziang a si? Pathian le, sorry, mithianghlim si dingah Pathian ih ziang kan si? Kawhmi kan si. Curuangah tuisun ah Pathian ih duhdawtnak hi kei ka thei ve ngaingai thei lo ti na ruah a si le hihi zohsal awla, Pathian ih kawhmi na si taktak ahcun, mi piangthar pakhat na si ahcun, nang kha Pathian ih duhdawtmi na si zo. Leilung tlun ah kan nun hi caan tawite sung a simi ah le kumkhua, kan thlarau kumkhua a nungmi hrangah caan tawite sungah kan fel, kan ṭhat ruangah si riai loin Pathian in a zaangfah, a ngilneihnak, a duhdawtnak ruangah tuisun ah kumkhua nunnak kan nei timi hi, himi tluk ih Pathian ih duhdawtnak ropi hi tuisun ah a thar in kan thei lehsal kei. Pathian ih duhdawtnak hi kan nun ah hmual a nei nawn lo ih, a tlak maw, a ngawl tuk a si ahcun maw, tihdan dang na hawl ding ih, mi pawl ih online an tihdan pawl kha phunphun na hawl ding ih, na hlo na peng, na peng, na peng ding ih, a netnak ahcun nasa takin na feh sual ding si. Tuisun ah Pathian ih duhdawtnak hi himi lengah hin kan hmu thei lo. Hinah hin a nasa bikmi, a duhdawtnak a thuk bikmi hi kan hmu zo a si. Cule kannih cu Pathian le Jesuh Khrih ih ngilneihnak le daihnak cotu kan si ruangah, kannih kan dinhmun hi a sang in a ropi tuk a si ti tiah kha tuizing ah kan zir theimi sehla, Pathian ih caan ṭha an rak pek le, kan rak zoh sunzom lehsal ding ih, tuizing ahcun kan zohmi cu, Paul kha Pathian ih apostol thlahmi, fialmi a si. Apostol cun tlinnak a nei, amah ten a ko aw thei lo, amah te a nemhnget aw thei lo, Pathian ih kawhmi nemhngetmi a si. Cuih si in, Pathian in anih cu Thuthang Ṭha hrang ih serhhranmi si. Serhhran a sinak ruangah thil dang thawn zianghman a hnawihnih awk lo. Thuthang Ṭha hrangah a nung, Thuthang Ṭha hrangah a ṭuan, Thuthang Ṭha hrangah a tuar. Cumi kha a nunnak tuisun ah Pathian in kohhran khal hi in serhhranmi kan si. Leilung tlunpi lak ihsin in serhhrang, pawlkom phunphun lak le sualnak, pawlkomnak, sual rongbawlnak a phunphun lakah serhhranmi, amai hrang ih a titan a dangte nungmi khal kan si ve timi le kannih hitawkah Thuthang Ṭha cu Jesuh Khrih ih David fapa sinak thu, Pathian ih timlam ciami, khuahlan ihsin rak phuan ciami thu a si. Cumi a hmuitinmi cu miphun zate le mi zate a tumtahmi cu an zum ih thulunnak ih kan feh theinak dingah, curuangah cuih thu kha a zum ih a co zotu cu Baibal cun hitin a ti, Pathian ih kawhmi, Pathian duhdawtmi, mi thianghlim le Pathian zaangfahnak ngilneihnak cotu kan si. Curuangah tuisun ah thil dang kan ruat lo ding. Pathian ih in pekmi, a duhdawtnak, in thianhlimternak, Jesuh Khrih ah kan simi hi maw, kan neihmi le kan tuahmi lam kha kan ret ṭha hrih ding. Kan sinak hi thil dang hmuahhmuah hnakin a cungnung, a ropi, a ṭha tukmi a si ti kha tuizing ah kan sim theimi sehla, Pathian in a thu kan zate hrangah thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Thlacamnak kan nei ta ding. Kan Pa, kan Pathian, tuizing caan tawite ṭongkam Rom cabu bungkhatnak sung ta kan zohzir. Bawipa, kan theihnak, kan phuannak a famkim lo, kan phuanmi khal a famkim lo. Bawipa, kan Pathian, pakhat cio nunnak ah nangin famkim sawn in theithiam theinak la in pe ih, hi thutak sungah kan nun hi sawnghngit aw ih, nitin Bawipa, nangmai hrangah a nungtu kan si thei sawnnak dingah na kohhran ho le na fale kan zate nunnak ah thu in sin sunzom dingah siseh, thla kan cam. Tuisun ih kan caan tanglaimi hmuahhmuah khal nangmai kut thianghlim sung lo hlan in, thihnak le thosal Nazareth Jesuh min in thla kan cam, Pa Pathian. Amen.